Atra nyang hana jitakalai ngon mata, walau najih nyang basah, nyoe geuanggab atra nyan masyakah bak tapeulara. Peue masyakah? Masyakah nyang meukeusud inoe keududukan. Atra masyakah, meunyoe masyakah, masyakah bil fi'li. Masyakah bil fi'li. Nyan atra idong lé lalat. Atra idong lé lalat kon hana brat bak atra. Pane na masyakah barang. Ha. Tapi kon nyan, lantaran keududukan jih, ipa lé lalat keudeh, idong lé keunoe, ipa lé lalat keudeh, idong lé keunoe. Dulu sagot atra. Jadi, sya'noh jih na masyakah, walau bak watèe tapeubuet mah na masyakah. Tapi bak keududukan jih na masyakah, sabab lalat kayém that idong inoe idong keudeh. Binatang-binatang nyang laén kayém that, dum iba-ba najih daripada teumpat najih dari kotor-kotoran, dari teumpat-teumpat kotoran. Jadi keududukan jih hal jih walaupun bagi sidroe ureueng na masyakah. Ha, walaupun bagi sidroe ureueng na masyakah, kadang lalat ni binan. Tapi na nyang masyakah lagèe masyakah safar. Inoe pane masyakah? Tajak ngon pesawat. Tajak ngon moto. Dum pat tapiôh na ie. Nyan kan masyakah bil fi'li hana galak. Keududukan jih lam safar mesti tajak lam rantau, oh nan jiôh, tajak lam blang, tajak lam glé, oh nan jiôh pada pat ie. Jadi nyan keuh nak sya'noh, ma fi sya'noh, hana galak, ma bil fi'li. Ya, meunyoe nyang mughaladhah na sya'nu masyakah. Ya? Nyang mughaladhah na sya'nu masyakah. Mu? Nyang mughaladhah. Ya, mughaladhah ya bunoe, meunyoe bak Muhammad Ramli saban. Kan nyang tak berdasarkan ilmu saja, nilai sya'nu masyakah, ya. Nah, ji. Meunyoe bak Muhammad Ramli, tapi meunyoe bak Muhammad, bak Ibnu Hajar, mungkin laén sabab mughaladhah kan ni. Eh, teh, no, no. Ni bak teumpat-teumpat. Kadang bak teumpat-teumpat dia teh. Jadi, geucok cak noh baju. Geucok cak noh. Bila bak teumpat-teumpat nyang ka na asai, teutap na masyakah. Walau teumpat nyang hana asai, ureueng nyan hana masyakah. Nyan Muhammad Ramli. Jadi, nyan mungkin khilaf dua antara laén barang nyan, ya. Kadang-kadang kalau di Muhammad Ramli, dia teumpat masai. Masai, dia cik bui nyang sakét. Asai kalau mai, masai ada pelarang. Ibnu Hajar kadang bak teumpat nyan, dia tak na asai. Ka ganggau ju masalah teuh nyoe sang. Hana masyakah. Ka itu kan ada mualaf. Lagèe Malik ngon Syafi'i. Malik Syafi'i, Syafi'i hana geucok huköm bak buet ureueng pun. Bak buet ureueng Madinah, hana geucok keu dali buet ureueng Madinah. Nyang geucok keu dali hadiah asai. Nabi, haba Nabi, kiban, nyang nakal, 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 kiban huköm. Oh, sunat lipat jaroe. Sunat lipat jaroe. Maka, Syafi'i kan, sunat kali lipat jaroe. Tapi, Malik, iga nyan, na geutamah, sabab tu, jeuet keu dalil buet sumbayang ureueng Madinah. Jadi, watèe Malik, rupanya ureueng sumbayang Madinah, dia peuli-peuli jaroe. Rupanya hana amai bi sunat. Di mazhab Syafi'i, kira nyan, ureueng hana amai bi sunat. Maka, jeuet keu dalil, hana di sunat pun dia. Jadi, hana asai deungon sunat Nabi, kan, ya? Hana pupuk sunat ureueng nyan. Jadi, ataupun geucok bak buet Nabi bayan jawab, kan, teuka Nabi nan peuli jaroe meunan. Itu tak peuli jaroe, tak ada, tak ada Fatihah. Irsaliyah, kan? Hana peuli jaroe, no. Jadi, meunan di kalian ni Arab, pakai sumbayang, Allahu Akbar, hana peuduek jaroe, kan? Imam Malik, kan? Seubeujih ka lheueh u Madinah.